Alléluia. Mbi bara inspirant na inspirant kue na iri ti Jésus. Laso kota ngia asi be ti mbi ti tene na i tënë na ndö ti ye so atene, tongana nyen mo zo mo yeke fâ abarrière na ya ti vie ti mo? Tongana nyen si mo zo mo yeke fâ akamba so wato sioni aza na ya ti gigi ti mo? Ita, i pe ti girisa ye so si barrière ayeke sara na ya ti vie ti zo. Barrière ayeke taa-tënë na ya ti vie ti zo. I baa so, ye so barrière ayeke sara, barrière a-empêcher mo ti tene mo gue na mbage devant. Barrière abloquer lege na mo ti tene mo gue na mbage devant na ya ti kusala ti mo. Barrière asara si mo pe ti wara promotion ape. Na ya ti vie ti sewa ti mo, barrière asara si mo pe ti wara koli ape. Mo baa, barrière laa akanga lege na mo, asara si wara kua ti maboko ti mo kue ayeke daa ape. Mo yeke sara kua. Mais nginza ayeke na ya ti bozo ti mo ape. C'est comme si bozo ti mo akoro. So ayeke na ti barrière, nginza ni ayeke tuku. Pendant ce temps mo yeke sara kua, mais mo baa résultat ni ape. Mo baa, abarrière so ayeke physique. Abarrière so si azo laa si aprovoquer ni. Na place ti kua ti mo, barrière physique ayeke daa. Na ya ti quartier, barrière physique adaa. Na école, barrière physique adaa. Na place ti kusala, ndo so kue mo yeke daa, barrière physique na ya ti quartier ayeke daa. Nga barrière so si ayeke invisible, mo pe ti tene mo baa ni ape si wato sioni ayeke za ti tene mo ti na ya ti gbanda ti lo. Mais na lege ti ngangu ti mene ti Jésus, mbi baa barrière so kue ayeke fâ na iri ti Jésus. Mo baa, ita, i pe ti tene tongana nyen mbeni sewa ti amolenge ti wali omene. Amolenge wali so ague na école ayo, ala wara diplôme, ala yeke pendere, ala yeke gue na église. Mais koli oko ti tene aga amu ala ayeke daa pepe. Akoli so kue aga, aza gi ala hon. Akoli ni aga du gi na ala, ado ala aza ala hon. Nyen laa apassé nyen? Ayeke barrière so ayeke na ya ti fini ti ala. Ala yeke sara sioni? Non, ala yeke sara sioni ape. Ayeke amolenge wali so ayeke gue na église. Mais nyen laa apassé si ala pe ti tene awara koli ti mariage ti ala ape? A iri ate barrière invisible so wato sioni aza. Aza na ndö be ti sewa so. Jusqu'à ce que amolenge wali so, yaya ti ala adécider ti ga na mbage ti Nzapa, ti commencer ti sambela Nzapa. Fadeso na âge ti 50 ans ti tene lo fâ ya ti barrière so ti tene lo marié pour la première fois na ya ti sewa so, 50 ans. Lako zo ni aga ti tene amarié. Ensuite lo ga ti tene lo zi lege aga ti zi na ya ti sewa ni. So a iri ate barrière. Tongana fade lo gue na mbage ti Nzapa ape, tongana fade lo gue ti tene lo sambela ape, kamba so ayeke gbe gi sewa so, gi sewa so afuti gi tongaso na ya ti ale ti ala. Mais molenge wali so amu responsabilité na lege ti sambela ti gue na devant ti Nzapa. Et ya ti barrière so afâ. Mbi hinga barrière so si wato sioni aza na sewa ti mo ape, aza na devant ti mo ape, aza na ti carrière ti mo ape. Mais na iri ti ngangu ti Jésus mbi baa barrière so kue ayeke fâ laso na iri ti Jésus. Ita, barrière laa asara si maboko ti Nzapa ape ti si na ndö ti mo ape. Na ya ti mbeti ti Esaïe 59 verset 1, Nzapa atene non, maboko ti ni ayeke nduru pepe ti ga na mbage ti mo. Mais ye so asara si mê ti ni kue akpingba pepe, mê ti ni akanga pepe ti tene ni mä tënë dema ti mo. Mo yeke sambela, maboko ti Nzapa asi na ndö ti mo ape. A iri ate barrière laa a-empêcher maboko ti Nzapa. Et tongana e gue na ni, mbeti Nzapa atene ayeke siokpari laa si akanga lege na ni ti tene ni ga na mbage ti mo. Siokpari ayeke ye so aconstituer barrière, a-empêcher ngangu ti maboko ti Nzapa ti tene aga na ya ti fini ti mo. Mais parce que mbi baa mo yeke nettoyer aye so kue na ya ti fini ti mo, mbi baa maboko ti Nzapa ayeke si na ya ti fini ti mo ti briser barrière so na iri ti Jésus. Awa. Jésus-Christ atene na ya ti mbeti ti Jean 12, verset 35. Ita, e tambula e profiter na lumière so ayeke za. Tongaso e wara lege ti tene e tambula nzoni. Awa. Tongaso lumière ayeke ye so ayeke za, ayeke empêcher e ti ti na ya ti gbanda ti wato sioni. Tongana e tambula na lumière ape, tongana e yeke na lumière ape, e tambula ti bukulubu ti bingo, na ya ti bukulubu ti bingo e yeke ti na ya ti gbanda ti wato sioni. Gbanda so wato so aza na ya ti bukulubu ti bingo ti gbu azo na ni. Tongana mo yeke na lumière, lumière so ayeke tënë ti Nzapa. Tënë ti Nzapa so apermettre ti mo éclairer na ndö be ti gbanda ti wato sioni. Mo éclairer na ndö be ti piège ti wato sioni. Mo éclairer na ndö be ti barrière ti wato sioni. Tongaso mo baa ni si mo ga mo esquiver na ndö be ni. Awa. Il faut de lumière. Lumière ni mo yeke wara ni tongana e na ya ti mbeti ti Nzapa. E baa so barrière aduti na ndö be ti amolenge ti Israël. Na Égypte, ala yeke dekongo. Barrière ti wato sioni so ayeke barrière physique na barrière spirituelle. Ala yeke dekongo. Nzapa ayeke ma go ti ala ape. C'est comme si go ti ala si amba gi ti Nzapa ape. C'est comme si go ti ala si amba gi ti Nzapa. Nzapa atene maboko ti ni ayeke nduru ape. Maboko ti Nzapa ape ti si na ndö ti amolenge ti Israël ape, ngba ti barrière. Ngba ti barrière so si Pharaon aza na ndö ti ala. Me Nzapa atene na Moïse: Gue! Mi ma dekongo ti amolenge ti Israël. Laso ayeke ngoi titene barrière so na ya ti fini ti ala so ati. Gue! Tongaso si mo zi ala na ya ti ngba, tongaso ala gue na nzoni kodro so mbi leke ngba ti ala. Nzoni kodro ayeke ngba ti mo. Nzapa atene kodro so si lait ayeke sigi daa, kodro so anzere. Zo oko oko mo yeke na ye so a iri atene terre promise. Mo yeke na mbeni ndo so Nzapa aleke na ngba ti mo na ndö ti sese. Nzapa aleke ni ngba ti tene mo gue ka si mo lingbi baa nzoni. Nzapa ayeke na place so leke mariage mo daa so iri atene terre promise. Tongana mo si ka, siriri la ayeke si be ti mo. Mais barrière a empêcher mo titene mo si na terre promise ti mo. Barrière a empêcher mo titene mo wara koli destiné ti mo. Barrière a empêcher mo titene mo wara kua so si ayeke mu na mo siriri. Barrière a empêcher mo titene mo wara amolenge ti mo. Ni la Nzapa atene na ngoi ti laso, parce que mo zi yanga ti mo ti dekongo taa so amolenge ti Israël adekongo, maboko ti ni aga ti zi mo na ya ti situation so. Mbi baa mo mo sigi na ya ti situation so na iri ti Jésus. Barrière aza amolenge ti Israël abaa. Barrière ni ayeke oko ape. Tongana nyen mo yeke sara titene mo kungbi ya ti abarrière? Barrière ni ayeke oko ape. Barrière ti Égypte, Nzapa zi, Nzapa atoka Moïse afa ya ti barrière. Amolenge ti Israël akoma ti tambula. Ala yeke gue. Mbeni barrière ayeke oko aga duti na devant ti ala, iri atene ngu bengba. Ngu bengba aconstitue barrière. A empêcher ala ti ala si ambage ti sese ti zendo. Nzoni sese so si ala yeke wara lait ti nyon, ala yeke wara kobe ti te, ala yeke wara kua ti sara, ala yeke wara lege ti ta du amolenge ti ala. Barrière aduti ka na ya ti mbeti ti Exode. E baa so na ya ti mbeti ti Exode 14, verset 14. Nzapa atene na amolenge ti Israël: Za ala duti kpo. Amolenge ti Israël kue ti sara mbeto. Fade e yeke sara tongana nyen? Fade e yeke sara tongana nyen ti hon na devant ti barrière? Na peko ti ala Pharaon so aconstitue kozo barrière ti Nzapa afa ya ti kamba ti barrière ti lo, ayeke insister. Na troupe ti lo ala yeke ga, na devant ti ala, me ngu bengba so aconstitue tongana barrière. Mais Nzapa atene ala gi be ti ala ape. Ni fade e yeke tiri ngba ti ala. Est-ce que mo za combat ti mo na ti maboko ti l'Éternel? Laso mo za combat ti mo na ti maboko ti l'Éternel, Nzapa atene na mo titene mo calmer tere ti mo. Situation so mo yeke sigi na ya ni, sewa ti mo yeke sigi na ya ti barrière so. Tene amolenge ti Israël aduti kpo, ala yeke baa. Et Nzapa afa ya ti ngu bengba use, amolenge ti Israël atraverser. Wato sioni so si atuba maboko ti ala, kozo barrière so ala baa ni ape. Use barrière so ati na sese. Ita, mo besoin Nzapa na ya ti gigi ti mo. Titene à chaque fois mo wara victoire na ya ti vie. Laso mo wara victoire mo hon, kekereke mbeni wato sioni ague encore titene lo za mbeni barrière ni. Mais mo yeke sara tongana nyen? Tongana Nzapa ayeke na mo ape, fade mo yeke sara tongana nyen? Baa Nzapa so atambula amolenge ti Israël, lo libérer ala na ya ti kozo barrière. So ayeke Pharaon, use barrière so ayeke ngu bengba. Ala gue, barrière ade ti hunzi ape. Ala si na devant ti Jéricho. Gbagba ti Jéricho akanga lege, aconstitue barrière na amolenge ti Israël ti ala avancer amba ti devant. Mo baa barrière? Mo baa barrière? Na ya ti mbeti ti Josué 6, verset 1 à 3. Mbeti Nzapa atene Jéricho ayeke kodro so si aza gbagba na tere ni. Kamba, gbagba, barrière amu tere ti Jéricho. Amolenge ti Israël apeut ti hon ape. Ala besoin Nzapa. Ala besoin Nzapa titene ala briser barrière so. Mais Nzapa atene na ala tene ala za be ti ala na ni. Ni so ni ma lego ti ala na Égypte. Ni so ni toka boi koli ti ni ti gue ti zi ala na ya ti ngba. Ni so si ni fâ ngu bengba, ni ngba lakue Nzapa. Fade ala yeke baa. Ye so ala yeke sara ayeke ti ala ma lego ti ni. Alingbi ala sara tour oko, alingbi ala sara tour use, alingbi ala sara tour ota, alingbi ala sara tour osio. Jusqu'à ce tour mbasambala ala dekongo tongaso. Josué adekongo, mur ti Jéricho ati. Mbi hinga barrière so si wato sioni aza na ndö ti mo, na ndö ti gigi ti mo. Mo peut ti avancer ape na ya ti carrière ti mo, jamais. C'est comme si wala mo laa mo yeke sioni zo na place ti kua, mo yeke sioni ape. Mais azo laa atene tant que ni duti ge, mo yeke avancer ape. Mais zo so lo yeke ti, lo yeke ti tongana mur ti Jéricho. Parce que lo pensé que lo yeke na ngangu, Nzapa so mo sara so ayeke na ngangu. Ngangu ti Nzapa ayeke zi lo na place so. Et mo, mo yeke avancer na iri ti Jésus. Baa amolenge ti Israël, Jéricho apensé que ni empêcher ala. Mais ngangu ti Nzapa aga fa ya ti gbagba ti Jéricho. Amolenge ti Israël ague, ala gue ti tene ala si na sese ti zendo. Mbi hinga place ti sese ti zendo ti mo ape. Mbi hinga ape wala na ya ti santé ti mo so si wato sioni aga constitué, aga za kobela na ya ni, kobela so ayeke barrière. A empêcher mo titene mo sara ye so be ti mo aye. A empêcher mo titene mo yo maboko ti mo na nduzu. A empêcher mo titene mo sara sport. A empêcher mo titene mo te ye so a constituer ta barrière. Ngangu ti Nzapa ake si na ndö ti kobela so ti faya ti kamba ti ngangu ti lo na iri ti Jésus. E mo ke londo titene mo tambula. Mo gue na terre promise ti mo. Ndo so mo ke sepela Nzapa. Ndo so mo ke mu gloire na Nzapa. Mbi baa mo, mo si kâ na iri ti Jésus. Ita, Goliath. Na ya ti mbeti ti 1 Samuel 17, verset 14. Goliath ake barrière ti amolenge ti Israël. Oh, amolenge ti Israël ake toto. Ndapre ala zingo, kota gbakara koli so alondo aluti. Lo koma ti zonga amolenge ti Israël. Zo kue akoma ti do na devant ti lo. Saül akoma ti do. E ke sara tongana nyen? Kota barrière so, ka zo la be ti tiri na lo? Lo ke na kota, lo na waraga. Lo ke blindé. E ke sara tongana ti tiri na lo? Mais mbeni mlenge ko na iri ti lo ade David. Lo ga lo tene: Zo so ake zo wa? Zo so, ngangu ti ya lo ke na ni? Nzapa so e ke na ni so ake na ngangu kue. Nzapa so e ke na ni so ake na ngangu kue. Laso lo ke ti. E ke na si na sese ti zendo ti e. Laso lo ke ti. Ni e si na sese ti zendo ti ni. Non, place ni ake na ya ti ngonda ape. 1 Samuel 17, verset 14. Mo baa, mo baa na ya ti mbeti 1 Samuel 17:14. Philistin so asigi. Lo ga na mbage ti devant. Ni laa mo baa na ti gigi ti mo, mo sentir que wato sioni aga aluti na mo. Ala na mo zi yanga, mo baa ye so ni ke sara na mo. Mo zi yanga, ni ke pete accord go ti mo. Sara mbeto ape. Wato sioni so lo ke ti. Na Jésus so na mo. Wato sioni so ake ti. David amu le ti tënë so. Lo yengere, lo yengere, lo yengere, lo yengere, lo bi ni bob na iri ti Jésus. Tënë oku. Akua koro ya ti li ti Goliath, abi lo na sese. Tënë so oku so laa mo bezoin ni. Mo bezoin tënë oku titene barrière so ati. E barrière so ati, titene mo gue na ya ti destinée ti mo. Barrière so aga duti devant ti mo senge senge. Lo fa que lo kota. Me na ya ti lo gi carton. Tongana mo mu tënë oku. Kozo le ti tënë ni ayeke iri ti Jésus so, J. Use tënë ni ayeke E. Use tënë ni, ota ni ayeke S. Osio ni ayeke U. Na oku ni ayeke S. Ayeke iri so oku. Mo bezoin ni titene mo koro ya ti wato sioni so aluti na devant ti mo. À partir de maintenant, mbi baa Goliath so si aluti na devant ti mo. Mbi baa kobela so si aluti ta Goliath na devant ti mo ayeke zonga mo bi na laa. Mo peut ti londo ti tambula ape. Mo peut ti gboto ya ti tere ti mo ape. Mo peut ti londo ti baa na sese ape. So ayeke Goliath. Lo ke zonga mo. Ate essayer ti mo yoro maboko ti mo tongaso mo baa. Essayer ti gboto ya ti maboko ti mo baa. Na iri ti Jésus, mbi baa Goliath so ati laso na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Na lege ti tënë ti ngele ngangu oku so, mbi baa ngangu ti lo ati. Mbi baa li ti lo akoro na iri ti Jésus. Awa. David, aleke David ti tambula ti ngonda ape. David ake zo so fa lo ta duti na palais. Mais barrière amu David ague na ti ngonda. Barrière akanga lege na David ti lo gue ga ti batango bagara. David ake roi. Mais du moment où David ague na devant ti Goliath na tënë ti ngele ngangu, tënë oku, David a quitté ya ti ngonda ti gue na palais. E tant so Goliath ati awe, Saül atene mlenge so mlenge ti zo wa, ni bezoin lo, fa ti lo gue na palais. Mo baa sigingo ti David kâ, ti David ague na palais. Goliath ake ye so ake en barrière, ake ye so ake empêcher mo titene mo gue na ndo so si Nzapa aleke ngba ti mo. Ita, Nzapa aleke place ngba ti zo oko oko oko. Place ti mo ayeke daa, ti mariage ti mo, koli ti mo ayeke daa. Mais barrière laa empêcher mo titene mo wara ni. Amolenge ti mo ayeke daa, barrière laa empêcher mo titene mo duti na ala. Kua so Nzapa aleke ngba ti mo ayeke daa. Wato sioni aza barrière ti mo, amu mo kua nde. Mbi baa barrière so ayeke ti na iri ti Jésus. Tongaso mo wara koli ti destinée ti mo. Mo wara kua ti destinée ti mo. Mo wara amolenge ti destinée ti mo. Mo wara carrière, mo wara avancement na ya ti carrière ti mo na iri ti Jésus. Ita, barrière. Tongana mo ti gue na mbeni étape ti ya ti vie, mo ko wara toujours barrière na devant ti mo. Tongana mo fa barrière oko, ake tongana escalier. Mo ko monter oko, mo wara mbeni escalier. Mo monter oko, ta mo ti gue, mo wara mbeni escalier. Tant so mo ko monter na ya ti gigi ti mo, mo ko wara promotion. Au fur et à mesure, barrière aga ti duti na devant ti mo. Mais nyen laa mo ke sara, nyen? Nyen laa mo ke sara? Mo bezoin Jésus titene à chaque fois tant so mo wara barrière, Jésus aya mo na nduzu. À chaque fois tant so mo wara barrière, Jésus aya mo na nduzu. Mo baa Moïse na amolenge ti Israël na ya ti zendo, ala wara gba ti barrière. E tene ngu ti bengba aduti barrière na devant ti ala ti empêcher ala. Donc na ngangu ti Nzapa, ya ti ngu ti bengba afa. Mur ti Jéricho aduti ti ala barrière. E baa so asioni angbo asigi na ya ti désert akoma ti te ala, aduti ti ala barrière. Moïse amu mbeni ngbo ni, aza lo na ndö ti keke, ayo lo na nduzu. E asara si amolenge ti Israël so ngbo ade gi ala, ala baa gi lo awe, ngangu ti ngbo ni ahundi. Ah, mo besoin Nzapa. Mo besoin Nzapa. À chaque fois so mo yeke avancer, barrière ayeke duti na devant ti mo. Donc mo besoin Nzapa titene mo gravir a-étape ti vie ti mo. Mo besoin Nzapa titene mo avancer na ya ti iri ti mo. E baa so na ya ti mbeti ti Esther 8, verset 1. Esther na afamille ti lo ajuif, na koya ti lo Mardochée so abata lo. Barrière aduti na devant ti ala. Mardochée apeut ti wara promotion ape. Mardochée asara kua depuis. Barrière physique ayeke ka so iri atene lo Aman. Barrière spirituelle ayeke ka so akanga lege na Mardochée. Nzoni so kue Mardochée asara so roi ayeke baa ni ape. Nzoni so kue Esther asara so koli ti lo ayeke baa ni ape. Barrière so Aman aza titene a-empêcher ala ti ala avancer adestinée ti ala. Mais tant so Esther amu responsabilité. Na ya ti Esther 8, verset 1, Esther atene na ajuif: Ala ni laa na ngoi ti laso ni yeke mu risque. Ni peut titene ni baa asewa ti ni akui tongaso ape. Ni peut titene ni baa koli ti ni ague tongaso ape. Ni yeke gue na devant ti Nzapa na lege ti sambela. Et tant so lo koma ti sambela, barrière so aconstitué Aman alondo ati. Aman so si aleke fade keke ti gue ti fâ Mardochée, keke so laa si ako apendre Aman na ni. Mbi baa ye so si wato sioni asara na ye, aconstitué na ya ti fini ti mo. Tënë so si wato sioni atene na ndö ti mo. Wato sioni so ajuré que mo, mo yeke avancer ape. Parce que mo yeke mu responsabilité ti mo ti gue na lege ti sambela tongana so Esther asara, mbi baa wato sioni so dengo bâ ti lo so akiri na ndö be ti li ti lo na iri ti Jésus. Dengo bâ ti lo so akiri na ndö be ti li ti lo na iri ti Jésus. Mo, mo yeke avancer. Fade so Esther, mo baa tënë so si roi atene Esther, na ya ti mbeti ti Esther chapitre 5, verset 3. Hunda ye so be ti mo aye, ni yeke mu na mo. Nyen laa mo ye nyen? Même si ayeke moitié ti royaume ti mbi. Oh là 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 là, moitié ti royaume, ita. Eh, Centrafrique, moitié ti royaume. So président atene, ye so be ti mo aye, moitié ti royaume. Tongana mo ye Bossangoa, tene na ni, ni yeke mu na mo ga gbia ti Bossangoa. Tongana mo ye Bangassou, mo tene na ni, ni yeke mu na mo ga gbia ti Bangassou. Tongana mo ye Bangui, fa na ni, ni yeke mu na mo ni moitié. E divisé ya ti Centrafrique en deux. Baa ye so si roi atene na Esther. A ti fa ke ye ti be ti mo so kue mo ye ti hunda ni, ni yeke mu na mo. Nyen laa mo ye nyen na ya ti kodro so? Nyen laa mo ye nyen na ya ti kodro so? Mo baa nzoni ye ti mo akanga lege, wato sioni akanga na ni. Asara si maboko ti Nzapa aga nduru na tere ti mo ape. Ni laa Nzapa ahunda na mo titene mo sara tongana Esther. Mu responsabilité ti mo. Confronter Goliath tongana David. Confronter barrière so, so atene na Aman. Tongana so Esther a-affronter Aman na lege ti sambela. Mbi baa barrière so ayeke ti. Et mo, mo yeke avancer. Et Mardochée so si lo wara promotion ape so, Mardochée laa awara kota promotion. Mbi baa mo, mo yeke wara promotion na iri ti Jésus. Mbi baa mo, mo wara promotion na iri ti Jésus. Ita, e baa na ya ti mbeti ti Jean, chapitre 5, verset 2. Zo ti kobela so si lo yeke na yanga ti ngu ti Bethesda. Oh, 38 ans ti kobela. Barrière depuis ngu 38 ans. Alléluia. Koli so abaa pasi. Koli so apeut ti avancer ape. Chaque fois tongana ange aga ti ti na ya ti ngu ni, lege akanga na lo titene lo si ka. Nyen laa akanga nyen so? Iri atene barrière. Jusqu'à ce que Jésus aga titene Jésus azi lo na ya ti ye so. Jusqu'à ce que Jésus aga, lo zi yanga ti lo ti fa na gigi. Tongana lo tene ape, fade lo ngba gi na ya ti pasi so jusqu'à lo gue. Il faut mo zi yanga ti mo ti tene na Jésus. Jésus ayeke nduru. Jésus ayeke nduru na mo. Jésus atene e ga. Quel que soit kungba so na ndö be ti, fade ni yeke ya ni titene tongaso e wara siriri. Tene kungba ni na Jésus. Ga, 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 tongaso mo tene kungba ni na Jésus. Fa situation ti mo na Jésus. Seigneur, situation so ayeke ti mbi ape. Mbi ye ti vivre tongaso ape. Baa ye so ayeke si na ya ti sewa ti mbi laa. Mbi ye si Baba Nzapa amu na mbi ngangu. Aide mbi tongaso mbi sigi na ya ti situation ni. Et maboko ti Nzapa so ayeke nduru ape. Ayeke si ti azi mo na ya ti situation so na iri ti Jésus. E baa so na ya ti mbeti ti Actes 12, 5 à 6. Amu Jean, amu lo abi lo na Pierre na Jean, abi ala na da ti kanga. Aza ala na ya ti barrière. Kozo barrière ota so akanga lege na ala titene ala hon. Me nyen laa ala sara nyen? Ala komanse ti sambela Nzapa. Ala komanse ti hebia. Nyen laa? Yingo ngangu ti Nzapa, en tout cas, Nzapa, ngangu ti Nzapa asi. A-ange asi. Afa yanga ti abarrière, afa yanga ti aporte. Tongaso ala sigi titene fadeso ala avancer, ala gue amba ti devant. Quel que soit barrière so wato sioni aza mo na ya ni, quel que soit barrière so wato sioni aza na tënë ti santé ti mo, quel que soit barrière so wato sioni aza na tënë ti carrière ti mo, na lege ti so mo komanse ti sambela Nzapa. Na lege ti so mo komanse ti gonda Nzapa. Tongaso si Nzapa alibere Pierre na Jean, mbi baa Nzapa ayeke libere mo na iri ti Jésus. Ita, ti hunzi mo ni tongana nyen si e ke sara titene e fa ya ti akamba ti abarrière ti wato sioni? Kozoni ayeke titene e ke ye so a iri atene siokpari. Siokpari, tongaso mbeti ti Esaïe 59, verset 1 à 2, atene bam, siokpari ayeke ye so aconstitue barrière. Alingbi mo ke siokpari, tene na Nzapa: Seigneur, mbi hinga mbi gue ayo. Mbi sara ye so ayeke be ti mo. Ni laa mbi hunda na mo titene mo pardonner mbi. Tongaso mo zi yanga ti mo, tongaso mo tene awe na iri ti Jésus, Nzapa apardonner péché ti mo, e fadeso maboko ti Nzapa apeut ti si na mo. Nyen? Maboko ti ni ayeke nduru ape. Mê ti ni akpengba ape ti mä sambela ti mo. Mo yeke sambela bini laa, me sambela laa ayeke si ape. Lege nyen la pase nyen? Siokpari. Zi gbongo ti siokpari so. Bi ni na sese na lege ti pardon. E Nzapa, maboko ti Nzapa ayeke si na ndö be ti mo titene afa abarrière so kue na ya ti fini ti mo. Nyen la e ke sara nyen? Na ya ti mbeti ti 1 Jean 1 verset 19. Mbeti ti Nzapa atene na ni so ke na ya ti mbeti ti 1 Jean, e tene péché ti siokpari ti e na gigi. Fade Nzapa ayeke Nzapa ti taa-tënë. Fade lo yeke pardonner siokpari ti e, nga na lo sukula aye ti e ti sioni. Nzapa atene e tene, mo bezo zo ape. Gue na devant ti Nzapa, tongaso mo yeke sambela, hunda na Nzapa pardon, e fa Nzapa ayeke pardonner mo. Tongaso abarrière so kue ti vie ti mo so ati na iri ti Jésus. Use ni, alingbi titene e tiri na barrière so na lege ti sambela. E combattre barrière ni na lege ti sambela. E hunda na Nzapa, na ya ti mbeti ti Marc 11, verset 23. Mbeti ti Nzapa atene na tongana taa-tënë, taa-tënë biani mbi tene na e, tongana e tene na hoto so titene lo quitter, fade lo yeke quitter. Hoto ni ayeke nyen? Hoto so ayeke barrière. Tene na lo. Nzapa atene tongana mo ye ape so mo tene na lo. Ye so mo ye ape, ye so mo di baa na le ti mo ape, alingbi mo tene na yanga ti mo que mbi ye tongaso ape, mbi hunda na mo titene mo quitter. Mais ye so mo di baa na le ti mo, mo hunda fadeso titene aga, titene aga na ya ti fini ti mo. Ni la tene, mu responsabilité. Gue na lege ti sambela. Hunda na barrière so titene lo quitter. Et puis baa barrière ni aquitter na iri ti Jésus. 2 Corinthiens 10, verset 4. Mbeti ti Nzapa atene na ni atene, angombe so e ke tiri na ni so, ayeke ngombe ti se ti tere ape, me ayeke ngombe ti yingo. Alingbi na lege ti sambela mo komanse titene mo kungbi, mo utiliser angombe so Nzapa amu na mo ti toka na ndö be ti wato sioni, ti gbi ya ti barrière ti wato sioni, ti bombarder ya ti barrière ti wato sioni na lege ti sambela. Na lege titene Nzapa atoka balle na ndö be ti barrière so, e mo baa barrière so akungbi na iri ti Jésus. Tanga ni ayeke titene e hunda ngangu ti Yingo Vulu. Sans Yingo Vulu, ita, mo yeke sara ape. Mbeti ti Zacharie 4, verset 7. Mbeti ti Nzapa atene na ni atene, mo yeke nyen montagne, mo yeke nyen hoto na devant ti Zorobabel? Fade ayeke kinda mo biani. Fade mo yeke kinda. Mama, ya ko so mo peut duti encore adan ape. Fadeso ayeke kinda mo. E tongana Zorobabel akomanse ti hon, azo akomanse ti tene agonda lo. Mo yeke nyen montagne na devant ti Zorobabel? Quitter montagne. Quitter montagne. Parce que Nzapa ayeke na mo. Nzapa ayeke na mo. E ngangu ti Yingo Vulu so ayeke na mo so, montagne ayeke tambula, montagne, abarrière so adevant ti mo so ayeke quitter na iri ti Jésus. Mbeti Romains 8, 10 à 11. Mbeti ti Nzapa atene na e atene, Jésus-Christ so na